Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Сүл 5 җилмүдт таңһчд ө-шуһу модд хадһллһна федеральн төсв күцәгдҗәнә. Энүгәр җил болһн искусственн ө-шуһу модд босхлһна аһу җил болһн зураһар икдҗәнә. Одахн 695 гектар һазрт урһмл модд тәрлһнә хаврин көдлмш төгсв. Көдлмш Октябрьск, Элстин болн Каспийск ө-шуһу моддын һурвн эдл-ахуст күцәгдв. Зураһар 1450 гектар һазрт көдлмш кегдхмн. Модд суулһна көдлмш цуг райодар давхмн. Дәкәд болхла, Элстиг эргүлҗ ноһаһар бүслһнә көдлмш бас шунмһаһар күцәгдҗәнә. Онц оньг шишлң техникәр тетклһнә кергт тусхагдҗана. Мана региона кураторин, йиртмҗин көрңгин болн экологин министр Александр Козловин нилчәр федеральн цутхлңгас дөң авгдхмн гисн тоолврарн Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Цуг орн-нутгар «Окна Победы» төрскнч акц давҗана. Энүнә күцлнь Әрәсән ик чинртә гисн байрин өдриг сән кевәр темдглҗ, үй наста баһчудт авъясмуд күргҗ, Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмудт ханлт өрглһн болҗана. Орн-нутгин ямаран болв чигн иргн энүнд орлцҗ, эврә патьрин, герин, офисин терзмүд 1941, 1945-гч җилмүдт советин әмтн фашизм диилснд нерәдсн зургудар кеерүлҗ чадҗана. Акцин орлцачнр трафаретмуд белдв, энүгәр олн зүсн заведеньсин терзмүд кеерүлгдхмн. Диилврин өдрин йовудын эргцд Элстин 12-гч школд байрин кемд Советин Союзин Герой, генерал-лейтенант Басан Бадьминович Городовиковин геройин парт секгдв. Алдр Төрскән харсгч дәәнә җилмүдт йоста тоолврта командир болҗ бийән үзүлсмн. Дәәнә дару хальмгуд Сиврин тууврас ирснә хөөн таңһчиг босхсмн. Эн күүнә һардврт машзавод, тосна завод, арсна завод, тосхлтын комбинат, аэропорт болн нань чигн Хальмгин ик чинртә объектмуд тосхгдсмн. Басан Бадьминович Городовиковин нертә геройин парт секх күндтә зөвиг олна үүлдәч Иван Басангов, Хальмг ик сурһулин проректор Эльза Мантаева болн школын директор Борис Бембеев авцхав. Геройин партд түрүн суух зөв йилһән сәәнәр сурһулян сурдг 10-гч классин сурһульчнрт Амуланга Очир-Горяевад болн Ольга Улановад өггдв. Ончта өдр болҗана. Эндр яһад гихлә, эн Элстин 12-гч школд парта героя гиһәд Басан Бадьминович Городовиковин нер зүүлһҗәнә. Тер партд сән сурһульчнр сууһад бийән үзүлхм болҗана. Тегәд энтн әвртә сән үлгүр, яһад гихлә эн җил, 60 җил ард Басан Бадьминовичин һарт йовсн Герой Совет Союзин стрелковой дивизии 184-й түрүн болҗ мана границд һарсн болҗана. Тегәд тер героический подвиг өгснд Басан Бадьминович тиим нер, Совет Союзин баатр нер зүүсн. Тегәд эндрк эн дорас өсч йовх ачнр-җичнр Басан Бадьминовичин, эднә аав-ээҗин күүкд көвүд, йоста төрскнч хальмг көвүд күүкд болад өстхә гиҗ йөрәҗәнәв. «Әрәсә» һәәхүлд Хальмгин арһлачнр эврә эдл-уушан шинәс үзүлхмн. Нарт делкән һәәхүл-форумд хөн сарин 8-ла өөдән болн сән чинртә экономикин өдр мана таңһчин арһлачнр эдл-ууш болн сувенирмуд үзүлхмн. Хөн сарин 10-ла нарт делкән кооперацин болн экспортын өдрлә ирсн улс заһсна снек, хальмг тутрһ болн талдан чигн эдл-ууш үзҗ чадҗана. Таңһчин больницин ул деер Әәдрхнә эмчнрин ординатур болхмн. Эн керг күцәх арһ Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин, Жемчуевин нертә таңһчин больницин болн Әәдрхнә государственн эмчин ик сурһулин һурвн хоорнд тогтасн бооца өгчәнә. Энүнә күцлнь эмчнр дуту сурврмуд хаһлх, эмчнриг Хальмгин эмчин учрежденьсәр соньмсулһн болҗана. Эн болн талдан чигн сурврмудар таңһчин больницин ах эмч Саглар Чумпинова болн АГМУ-н эмнлһнә болн региона эрүл-менд харлһна делгрлтин көдлмшин проректор Николай Костенко күүндвр давулв. Бидн АГМУ-ла кесг җилдән көдлҗәнәвидн, урднь кардиологин, хирургин, неврологин болн нань чигн халхар белдвр күцәх бооца тогтагдсмн. Эндр өдр болхла эн көдлмш цааранднь делгрҗәнә. Таңһчин больницин ул деер ординатур давуллһн баһ наста эмчнр соньмсулҗ, нәрн эрдмтә эмчнрәр тетклһнә арһ өгх гиҗ Саглар Чумпинова темдглв. Хальмгт һазр тәклһнә авъяс күцәгдв. Үрс сар угтҗ уласн модна өөр һазр-усна эздүдт нерәдгдсн ик авъяс давулгдв. Эн тогтсн авъяст хүвәрсн шаҗна керг-үүлдврт орлцхар таңһчин кесг зун әмтн ирв. Кесг арвн җилмүдин эргцд эн әрүн һазрур уласн модна өөр зальврхар цуг орн-нутгас кесг әмтн бас ирнә. Эн һазриг кесг цагас авн хальмг улс онц хәәрлҗ, ик туста орм гиҗ тоолна. Хальмгин шаҗн лам Тензин Чойдакин һардврт Бурхн Багшин Алтн Сүмин гелңгүд цуг әмтә киитә тоотын төлә манян өргв. Үрс сарла мацг эклнә, тиигәд махта, талдан нег әмтә киитә тоотын әм авч кесн хотас, ямаран нег му заңгас бийән саглдг цаг ирнә. Дәкәд болхла цуг хурасн буйн эн сарла кесг сайд икднә. Кесг зун сүзгч әмтн һалд бәрсн бәрцин утаһар цуг һазрин эздүдт, харсачнрт болн деед бурхст дееҗән бәрҗ, цутхлң хурлын ламнрла хамдан цуг орчлң төвкнүн бәәтхә, урһсн өвсн ноһан нигт болтха, хур чиг цаглань ортха гиҗ зальврв. Келхд, эн уласн модна өөр давдг шаҗна керг-үүлдвр сүл цагт мана таңһчин болн талдан регионмудын кесг улс хурана. «Элстин панорам» газет эклҗ барас һарснас авн 20 җил давв. 2004-гч җилин хөн сарин 6-ас авн газетин түрүн тойг эклҗ һарсмн. Энүнә тираж 10000 бәәсмн. 20 җил хооран әдл редакцин һол күцлмүднь бәәрн заллтын органмудын көдлмш, олна-политическ, социальн-экономическ болн Хальмгин хотл балһсна сойлын бәәдл-җирһллә таньлдуллһн болҗана. Байрин йовудт газетин сән көдләчнр ачлвр авцхав. Дәкәд болхла газет бичүлҗ авдг улсин дунд лотерея давулгдв. Элстүр бочча хамцу командын параспортсменмүд диилвртә ирв. Хальмг паралимпийцнр ПОДА улсин Әрәсән чемпионатын 15-гч өөнин марһана дииләчнр болв. Хальмг Таңһчас таңһчин спортивн-адаптивн школын сурһмҗлачнр Очир Босхомджиев, Мария Елсукова болн Александр Федотов орлцхав. Спортсменмүд багш-тренер Елена Бурлакован һардврт белдвр кенә. Амр биш бәрлдәнд немр энд авч, командн нааднд Очир болн Мария Москван команд диилҗ негдгч орм авцхав. Мария Елсукова мастер спорта норматив күцәв. Цуг дииләчнрт болн багшт 100000 арслң мөңгнә сертификатмуд бәрүлҗ өггдв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд бәәтн, харһий.